Awaha ya tuma Normitas. Norma Valentín Álvarez. Kei begi. Aliagi. Luege niduhe ba niduhe tia. Onka le ñahoun gabu lene boun mutu. Normitas, ka buídubei man? Pakat bai man, máigi hudutu. Hudutu. Lau haba. Ya tu beata. Añein yagütama eiga guentó o ya aludu o sigala eiga gayu, lárigiñe gayu sete héigiñe leratibu lau haba. Leratibu palu mou. Palu mou gagületi. Luego éiga numa be. La egeti le bebu gaumuga. Aba lio siesta. Dei houga. Dios quiere. Dei lei de ata gusambun. Normita. Fedu waba ayanuhani. Yanuba yanuha luagu ibagari. O luagu le basubusirubei o le ibidiebei bun. Liabati bouse. Le ibidie tibu masu luagu. Naha ya bale nogu nam. Naha ya, wabagari ya buen. Lemeladüga Bungiu wau. Ani adeiwamuti, ani adeiwamuti pero másügüti weyu wau. Bura ásügübei pero weyu másügüti. Aba gala wasandi ya le úañanu lan úduraü. Wadeina musu haban ya aseina lun Migueli. Tau hudutu. Mama nagiña ya bo. No, no puede, le hamuga béihini lechekühan ibagari hau iséi ibureitiñu. Labu ibagari ya wagía ya. Buidu hamuga funa libagari Garifuna. But wéitimahali gudemei o magualiwa ganagu. Ligía gíbebei maguali hein woun ñüdün árabu. Sun árabu agiñe nu yusu palma giñe kábati wahuchi. Musu musu wagañahan eba se ho, eba 40 ali fiadu luagu. Hebi iséi gürigia gua le bo siñahaña hásügüba mutu ban máwaña bun luagu funa déiguaña lan houngua. Gati abari niga bui le houn máigi houn dei gana le neiga ri life. Binara, binara, binara. Baguaña gürigia houngua. Súnwandan nederuni keiha ligía ya tumata baguaña lan gürigia houngua, ligía tigi gibe libagia ñuna nun nubiña lan. Nun dehei tibagia mutu tubiña. Ligi, ligi, ligi. Nachüla aguhei ñahoun nañahawata násuga, mene giñe buseina María. Neiba nungua naigua núbiñe. Wasiha ya mutu deigua gaya huna mutu houngua, kono buguyati le madeiragunbei ungua menos ba nungua. Pero buguyati eihei nanaba katei búbiñe, wei dina nagua pasu búbiñe. Magüriahaña arira. Gürigia ya guentó casi magüriahaña arira. Mínsiñe, mínsiñe nege huevo de amores. Tugeña Hawái bo hama wagübu binadu wagübu. Ñeiñeinti sun vitamina. Porque to íbubada granja libidia gu katei le. Ebi ti isi gai woun ya samen bia sa mi wagüriaha. Ya, porque aba talia arira le bagüriaha buiti, semeti, mata sügüta gallina. Mahaña mutu agüriaha gayu, magüriaha dibuhe, ni gayu, bueno habu agüriaha. No, hahu na tina gayu. Ánheña anagen houn. Hagíaña Hawái be hama wagübu. Fume tuata maha utegi gayu de casa. Entonces, ligía buiti katei le. Añaha le aubei bengei anihán aban iséi ibureinti unda hebi, lagayagiñe ukulu samu aba labusion lun hapasin. Aba habusion lun menbei lan hau gürigia, sügü hau gürigia, máwati houn ata lun hadoun karu hawagu. Ibianuha ka lan hábulugubei mutu habusion hanagu houngua ladüga damuñahan lan hagayei, lúruti hamuñahan lan houdin. Ya, houdin ada, ya, houdin ka bena heihin, hayanuha hama gürigia luagu ibagari, luagu katei, luagu afendeun. But busentiña iti mutu chülürüña houn, kama hamuga gasensutiña. Kama hamuga le uweigu. Entonces, ligía nabuiti katei le. Gibe libe nasügü haba nafamu kagia ibidietian katei. Nuagu nubeni amuti meme giñe houn, nudi betei houn, nudi be houn nubeni. Ka bebene bu. Heli entonces. Okay, okay. Ya, no, pero idireti bahini ibagari guentó lau liwan láisüga le yahabei, ítara le buga lan lísüga gibu buga o será que luagu lan singi houn lau aban. Wéitima lan wasandiruni, wéitimahali wasandiruni, ladüga dan le anuhounwa muisi táhuñu gürigia tamidan tuba, édeiguatu giagia, gue le, sun muna gue le ya mua sema singi, singi tia, siñaba ñun tamidan buba gue le. Nugusuna nabalachu lidan le láfuga ligía bali brisa de salado nuagu yara lídangiñe duna añeinbei, estoy bien. Bueno. Hagüriña haniña yebe nun dan ligía lun yebe híchugun 50 nege mil nun luagu, úa le mo 50 mil, anihein hamuga poraí añahagua hamá lau sola. No, ligía tia mosu, mama lubéi mosu lun wáluguahani musu le wámabei. Ladüga ligíaba me íchiga aban dangilu dau le woun, ligía buga bunda fulasu le yárabei. Babuidubei fulasu, líchugu agusi biahin bun, i dangilu buga bun wei. Dangilu ni áfaraha mani ma mafuyenugu aba hamuga. Áfaha mafuna hamuga luege hasuloun. Anuha memegu ürüwa planta haba yarabei ida ba na habunagu. Hise dua funa no. Ítaraliti aban katei, wadatiwa gaifuna ani aban katei. Ye habuni labu gimuga. Ligía lídanbei ligía san gaifuna ka funa woun halele funa, wait, de katei le, pero man, wait, wait, wait lidan. Lidan sun ladaagu Garifuna. Meme funa lifigun lumoun wala semina dungua no luma weyu ligía mero sábado de Gloria, ligana dungua luma weyu eligo. Gawa guda lumutu likarun niduheñu lun saludar lana ladüga subusi lani luagu maduyoun nani nibagei lun. No, dula Bungiu lanigi, dula Bungiu lanigi de que, Entonces lun buga la ya, lagumu bun, but, pero damichi ladügawa lubéi, úati ferudun lun gia lan, ferudun niwa lan ladüga ligía tia. Damichi te ladügüwa libai nein te ligía siete te ni, nihabu tia aluga ferudun, nihabu tia ibuga lau bigachi tenu te tia. Tigía tia. Mabuidunbana hamani nate tau gigia, mabuidunbana. Nawa uba tun merti dan tebi ya undur, lárigiñe le sunha. Waleya dan ñaha le nanagubei nungua tun mabuidun ya antes lubagia le tabuguna yara lídangiñe tisulo. Úali buiti wada nina hau niduhani. Katei tañagubei Yoselin ya manu ya lagaya úkulusamu ya Meriga. Talegua tiña aban wéyasu nun. Papa máhati mama idibu Meriga, tiña nun. Nariñaga tun, no, mama inete Meriga, nagütü. Tariñaga nun, anha, ladüga buguya maganutibu Meriga. Nariñaga tun, no, ya inete bodu bodu. Ai, hati me Nueva York bei hagía Meriga bei. Pero habu ina yabei Houston, yabei New Orleans, mama ina Meriga li. Porque Meriga Nueva York, ligía Meriga bei. Na Yoselin, bueno, au tiña yo magadiet, au tenu ma wa tenu le magadiet. Talete, talete. Au analu luma Bungiu luma magadiet, meme talun, meme láfugaba lito. Yele. Ai, inga ti chu. Venga, no, te bu. Él se llama Henry, no es Palacio Valentín. Nuge tia. Da te bu lo que te estaba radionovela. Igoti radionovela tuguya. Lumagu mafu le labidia gun le tibai mayuga. Ay, entonces. Tuma ito tía María. Rola. Wey, Gabola. Rola. Entonces, Gabola, Atlanta. Gabola. Ai, Atlanta. Bene fatigu. Au na wene tusu. No, gígiatia ha. Úa lan hamuga maweini lan lagüdü. Máguali hawagu hachülata Meriga. Hagíati gige áfidubaña habawagun ladüga metereti katei houn. Danmeme san hadüga hamá le adüga hamá li, so ligíati. Eso aba dimoi huliliti normal waya yogo. Bueno, mabuga ni houn sun meha lubá hehini na haya bali no. Houn na mani sensu bale megi negari. Enga ba kelegu manahayo. Weine houn na ha recarga ñaho, no, hoine houn na ha. Kali le seinsu ñaho por megi lun negeti musu ligi. Leti houn na ha musu. Ana seinsu tu recarga lun nege ha megari lau nui gayu. Ligía giñe weiga ya limu. Gayu gayina menú. Kabu weiga bimina paseo. Mábuiga niña lubéi hun súngubei hugía. Ok, tara la.